Александр Сергеевич Пушкинлӧн «Царь Салтан йылысь» мойдкывйысь юкӧн. Куим нывка ӧшинь дорын вӧлі печкӧны рыт сёрӧн. Ме царицаӧн кӧ вӧлі, сёрни паніс ӧти нылыс. Сэки эськӧ став мир пасьта некор вӧвлытӧм пир дасьті. Ме царицаӧн кӧ вӧлі, шыасис сэк мӧдӧд чойыс. Ӧтнам эськӧ сэки ачым мир пасьтӧдмӧн дӧра вӧчи. Ме царицаӧн кӧ вӧлі, шыасис сэк коймӧд чойыс. Эськӧ сэки царьлы збыльысь чужті быдті богатырӧс. Муртса вевъяліс тадз шуны, ывла ӧдзӧс дзирк-вирк муні, керкаӧ сэк пырис царь, сійӧ муысь государь. Чойяс сёрнитігӧн сійӧ сулаліс пыр ӧдзӧс сайын. Бӧръя нывлӧн шуӧм кылыс воис царьлы сьӧлӧм вылас. Мича нывка, видза олан, мед тэ меным гӧтыр лоан. Ассьыд кывтӧ кутны куж тэ, богатырӧс меным чужты. Тэнлы, кык чойлы, ковмас эновтны ас горт да овмас. Босьта тіянӧс чеччерысь, вӧтчӧй чойныд да ме бӧрысь. Мед ті ӧтиныд ткачиха, мӧдныд лоӧ повариха.